Mfere mi ñkọm kpukpru mbufo emi edide edibuana, nnyịn iyomke edinam ubịghi. Nyom ndikọm mbufo ke ẹdụkde ẹdi ndibuana mi ke edinam ndọ mfịn emi. Imọñ ikot enyịñ mme adaha emi ẹdidụkde esịt ufọk ye mme esenowo eken ẹkedide edibuana nde, ndien ñkpema yak ẹnọ ñkpañutọñ, mmenyụñ nsịn uyo ñkot akamba eka nnyịn oro, akanade nte emen mme adaha oro ọkọnọ mmọ itie. Yak odomo ukeme ọwọrọ edi mi, koro edinam emi ọmọñ ọtọñọ ọyọhọ ọyọhọ. Ami emi ndikamade edinam emi ke añwa, ñkere Elder Effiong Oyo Esien Ekpe, ndien enye emi edisañade usụñ ndọ mfịn emi inọ ubon ebe ndọ ekere Mma Ñkwa. Iminyene mi nde South Central Band, edi mmọ emi edikamade ikwọ ke ini. Ñka Ẹyak Ẹnọ Abasi ẹkamade mbre obio ko ke añwa. Mbọk yak ikwak ubọk inọ kpukpru mme ñka emi mbemiso nnyịn itọñọ. Ke ima ikikọm Jehovah Abasi, enam mi ndiọñọ ke etibuot okpokoro ndọ mfịn emi edibehe ye ediye añwan esie. Mbọk mma ñkot enyịñ mme adaha emi, ñkpema yak ẹkwak ubọk ẹnọ mmọ nte enyụñ odotde ye emana mmọ nde. Iminyene mi etibuot okpokoro ndọ mfịn ke ufọk Etubom Otu Ukpọñ Okon Otu Ekpenyọñ Efa Otu Mesembe Ukpọñ Ukpọñ Atai Ema Atai Iboku, emi anamde nnyịn iboho ntem. Enye edi Etubom, Etubom Otu Efa ye ediye añwan esie. Mbọk yak ẹkwak ubọk ẹnọ akwa ete, koro ufọk Ọbọñ of Calabar ke nnyịn idụk idi emi. Imidiọñọ ite ke Etubom Ekpenyọñ Efa edi enye emi akadade ubọñ Efịk ke 1987, etre ke 1989. Ẹkediọñọ enye nte Etubom Ekpenyọñ Efa the Ninth. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ emana oro, koro ata emana mi do. Ke mma ñkekot enyịñ etibuot okpokoro, mmenịm ke eka nnyịn do, ndimen enye ñkenọ itie. Amasi ọwọrọ idụñ mi nnam utom iba. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ ete. Anye edi uyo mi, adade nneme abaña ikọt Efa ke esa, ediye ete. Mbọk Amasi emedi. Edidiọñ Abasi ekep fi do. Ati ifere nde, mbọk ñkot ndien akwa eka. Her Majesty Ọbọñ Añwan mfịn ikan ke do, Ansa Ekpo Okon Abasi Otu, kpa añwan Ọbọñ of Calabar. Eka emi edide emana esie edem iba edi royalty. Emana ke ufọk Efa, emana ke Etak Ukpọ Efak. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ emana eka nnyịn. Ke ufien ye nnasia, ama okop royalty ikan ke do. O, ete ke emana nnyịn omodot eka nte ñkpọ oro ekọmọ. Mfịn emi, ndọ emi enyene emana iba o. Iminyene royalty efen nde. Inyene Her Majesty Elder Professor Edisua Itam Hogan Itam, emi edide kpa eka ñwan Paramount Ruler Efut Nation. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ ediye eka ñko. Efịk enyene mmọ. Eka ete yak ada ada, owo idiyakke Her Majesty etie mi. Ete Her Majesty etie enyụñ atap anointing oto Majesty nde. Akamba Majesty etie ke ñkañ emi, ọbọñ ofụri Efịk. Eka nnyịn etie adiana enye ñko. Onyụñ okop ke idikaha utom ete ke Ọbọñ of Calabar, enye edi. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ emana mmọ. Anye edi eto. Nda ifet emi nde ñkot ndien enye emi ekere ibuot ete ñwan ndọ mfịn, Chief Ekpenyọñ Efa. Mbọk ẹkwak ubọk abra ẹnọ enye, ediye ete. Ami ke ñkot ndien enye emi edide eka mbọk ọma, koro enye akwa architect. Onyụñ ọwọrọ ke ete ke architect nde, Architect Margaret Ikpeme, kpa royalty emi iketịñde ibaña mi, enye edi oro. Ke ufien ye ke nnasia, mi ke Adiabọ ye enyọñ, akwa ubom oro ukem ukem, ete royalty oro do ọkọ ke Akpa. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ ediye eka mi. Ekari je ku idiana edu. Oke, sia ekari ye mfana ujo mati. Ana ye miso. Ami nditreke ami ndien ñwat ubom ke aba aka ọtọ ediye eka nnyịn efen. Ama onyụñ okop royalty emi, edụhe oro iba. Princess Ansa Jones. Ẹkwak ubọk ẹnọ enye nte anyụñ ọbọ itie esie. Mmenyene ndien akwa oku Abasi mi. Ndọhọ ke ibat iwakke ke abatde nte enye, Efịk idem ke ete ke ata ibat abat ke enịm, ukot enịm. Enye ama edi enye emi abat tutu ke esa government edịbede Commissioner of Finance ẹdori enye ke afa. Abat tutu ke esa unịm okụk, First Bank edịbede director ẹkwọ enye. Anye ke mfịn emi mi, anye editie nte oku Abasi. Ikọ Abasi ediyọhọ ke mfịn. Reverend Etịm Caiaphas ye Deaconess Mamba Caiaphas, etie ye añwan esie. Mbọk, ẹkwak ubọk ẹnọ mmọ mi. Oro ọwọrọ ke ekọñ edi makara ama okụre emi. Ima inyụñ ikụt nsen emi Donald Yobo ke usen Bikers Association. Ekpat, ekpat bike emi ebietde ñkpekpe. Edi ñkpọ. Mbọk ẹnọ akwa ete. Amasi emedi. Abasi eke ñkpa. Nditreke ñko ndikot Pastor Nsa Iba, ndien edieke enye edide mi, edi inemesịt ufọk emi ndidara enye. Mbọk nditọete, isịn uyo ndien ikot ubon ebe ndọ. Koro ediwak ini ikade edinam emi ikụt, ẹma ẹkot okpokoro, ẹkot ubon ebe edu iba ke okpokoro kiet oro, ẹdọhọ nnyịn oro edi ata akwa ndudue. Ebe ndọ, ubon ebe ikemeke nditie ke ukem okpokoro emi ubon ñwan ẹtiede, ke ọkpọ ndọ etetie nte emi ese se ikade iso, koro okpokoro ẹbọde ndọ enọ ye emi. Mmọ ikemeke ndidi ñkpọ nnọ ndifiak ntiene ubọk. Ke akpa ifet iyom ndikot, mbọk, mfịn emi royalty ọdọ royalty. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ royalty, ekem ubọñ ebedere anọ. Makara ete edi blue blood. Anye edi oro. Ete okotde edi royalty ke Akpande, oro edi ete do Asita. Ẹkwak ubọk ẹnọ enye. Ami mmen ndien akwa ete efen ñko. Anye emi etiede nte eka mfịn emi edi ediye eka nnyịn Elizabeth Etịm Archibong, ẹkwak ubọk ẹnọ ediye eka nde. Inyene kpa ke ubon ebe akwa adaha efen emi edide Esinjo Francis Ede. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ enye. Ami nditreke ndimen Mma Patricia I. Ekpo ñwụt ndien ofụri ekondo, emi ọwọrọde kpa ke ubon ebe oro. Ndien ke akpatre, mmen ndien Ọbọñ Eugene Etim Archibong ñwụt ndien ofụri ekondo. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ ubon ebe oro. Mmekot enyịñ mme adaha emi ẹkenọde mi, ñkot ke ufien, ñkot ke nnasia. Ndien idaha emi, kpukpru mmọ oro ñkokotde ẹda itie mmọ ẹtie. Mmenem ke owo ndikot ndien akwa oku Abasi emi odude ke ufọt nnyịn, emi edide Reverend Caiaphas, yak enye ọbọñ akam. Koro okụrede, Abasi, nte yak ifiọk nnọ fi, akama nnyịn, ntak. Our dignitaries, women in law, understand. Jehovah Abasi, imekọm fi ke usen mfịn, imekọm fi ke mbono emi, mbono emi afo ọkọtọñọde ke editọñọ, ete ke mme owo ẹyedu nte ñwan ye ebe. Jehovah, imekọm fi ke kpukpru mbon emi ẹdide ndidi ntiense edinam emi. Ikpe fi ubọk, O Jehovah, yak edidiọñ fo osịm kpukpru owo ke enyịñ Jesus. Ẹbụk ẹte ke mmọñ ọdọk ikọt ke ẹbuana, enye esịn okụtde ekpri isañade nsañade, man yak ifiọk emi ata eke akamade nnọ nnyịn eti kpukpru Abasi. Ete mmana nto oro ababa fi ke ubọk. Ete esịn enye ke itọñ. Oye, oye, yoba, Efịk Eburutu! Efịk Eburutu! Owo. Mme ndima nditọete iban ye iren, mmọkọm Abasi kaña ke akpa ifet. Koro enye anam usen emi etie ntem. Usen emi ekeyịk enyịn mme owo, edi iyịkke eke Abasi. Koro enye ama enịm usen emi ete mfịn emi ke ẹdinam utọ edinam emi ke efe emi. Ndien yak ekọm ye itoro enyene enye. Nda ufañ ye ifet emi ñko ñkọm kpukpru nditọete iban ye iren, mmọ emi ẹtode nsan-nsan ye mmọ emi ẹtode mkpet-mkpet ẹdi mi ke edinam emi, ndọhọ yak Abasi ọdiọñ kpukpru nnyịn o. Edinam enye emi nnyịn ikamade ke ubọk ndinam idaha emi idịghe obufa edinam. Edi se ima ekedodu toto ke editọñọ. Ndien Abasi Ete emi odude ke ata ñkoñ-ñkoñ edisana itie esie, enye ọkọtọñọ utom emi ke idem Adam ye Eve. Ikpọñ-ikpọñ eyen esie, emi enye akamade nte Messiah, emi ekedide ndifak nnyịn ñko nsio ke mme nsio nsio edinam. Enye ñko edi edinam emi kpa ke itie ntem ke obio Galilee, emi ọwọrọde nte edinam ndọ emi ẹnamde ke iso ete ye eka eyen. Enye edi akamba edinam emi ọsọñọde ndọ. Ẹma ẹnam mi ẹma, ndien ẹmen ẹka ufọk Abasi ẹkebọ edidiọñ. Iwọrọke nte edidiọñ idụhe mi o, edi ndinyụñ mmen ñka ke iso Abasi nte nti enye nte se enye ọkọtọñọde ke nnyịn ke ika iso. Anam mfịn emi nnyịn itetie mi idu kpa ke ndinam ukem edinam oro, koro ẹte ukot ebot edịghi ke ebiet emi ubọk edịghide. Anam nnyịn ñko idisịkke adaña eset, se ikụtde mme ete nnyịn ẹnamde, ana ke nnyịn iyom ndika iso mfịn emi. Anam yak ekọm ye itoro enyene Abasi ke emi ye ke nsinsi nsinsi. Mbọk yak ikwak ubọk inọ chairman, etie ibuot okpokoro nnyịn mfịn emi. Ama anam ke nneme oro ede. Mbọk adiaha ke idem fo ye mbon isọñ emi ma da. Ewet do AE 972. Don't you, man, oh. Mme eka ẹmedi o, mme mma ẹtiero o, isen owo ẹmedi o. Mfịn mbọ ukpono. Mmeda imọ mbọ utom, mkpọñ akwa imọ mbọ mkpọ ndọ. Toro toro toro, anam anam mkpọñ ntụñ. Sia iba, ita, inañ, ition. Ndono kpọñ ntụñ, ntụñ. Eka ndibọ. Koro owo ikasañake ke window odụk ufọk owo. Daddy, inọ, papa, inọ ufọk owo kusaña. Atọñ ite ko, wana mkpọñ ntụñ, ntụñ, bere bere. Mme ke enịm ndinam itie. Mbọk nditọete, ke ini edinam oro akade iso, etubom emi ikotde akwa mbono ye Edidem Etubom Francis, mbọk yak ẹkwak ubọk ẹnọ edidi esie. Amasi. Amasi, etie ke iso. Mbọk nditọete, ndọ nnyịn ọtọñọ ọyọhọ ọyọhọ. Edi oro kpukpru nam idiọñọ mfịn emi ete ke ikọ mme akara ke ubọk akwa inua mi. Ti mbọk, mmọ ẹkọñ usụñ, ẹberede, mmọ ẹdụk. Edi mbemiso nnyịn inam baba ñkpọ mi nte ẹma idọñ mba. Esịt oro ima ñkop ete ibọñde akam utom Abasi ikpa enyọñ. Emi edi ndida ntoro mme ete ye mme mama mi ẹma ẹkpede. Ima ñkpọ ite ita mi mmana akpa mmọ akpa. Edi ye owo mibọhọ koro nte ntak ama akụre ntak ntak ọtọñọ. Enye emi mibọhọke abaña ñkpọ koro ẹma ẹkewet ẹte ke akwa Abasi ẹmi ke ñka. Odudu efen iduọ. Ikabade iduọ isịn ke idem, enye ama aka do ọbọñ akam idem esie. Ikọ Abasi. Koro ika ikwe ikọ Abasi ini ya ikọ Edi ediwak mi, yak Abasi ọdiọñ mbufo. Edi nte ẹdiọñọde edinam Efịk ọtọñọ mi, anam edinam efen emi edide edidori ekọm ke okpokoro. Ti mbọk, mibọñ akam ima. Yak itọñọ akam. Itọñọ ke. Ke ikọñ Abasi. Mbemiso nnyịn ikemke emi, mmenịm mmọñ ñkpọ mbre ema mi ke enyọñ okpokoro. Ndida mbụp ikpọ owo esịt ufọk nnyịn. Mmọ ẹnọ mi ñkpañ utọñ. Mfaña akara owo ẹnọ ẹtịm ntọñọ nse anie o. Owo baba ke mi, idịghe inam. Imọ ñkpọ oro ẹba, mmịn ukpep ikọ, sọsọñọ mbọk. Mme ibọrọ mmịn ukpep ikọ. Edi, ete fo mmọñ nneme nnọ, koro ke nneme esịne ke nneme. Koro ñko nte ikopde ke Ikọ Abasi. Ete ke editọñọ ke ererimbot, Ikọ ama odu. Ikọ oro okodu ye Abasi. Ikọ oro edi Abasi. Neme ndien. Ti mbọk mana ite Ọbọñ Abasi ọdiọñ edi mi ikporo. Ete mi mbọk. Mbọk ndi mi ke akwa ufọk mi, ntịm ke otịm usụñ. Uyo ikọ mi akpan ọdiọñ, anam nte ọdiọñọ ke ami ntịm ke otịm usụñ. Ete mbọk ke ukpono erọñ ke isọñ. Mekpe akwa ufọk emi ubọk. Nte mbọk ke ndụk ndi ye ọyọhọ inemesịt, ye ọyọhọ idorenyịn ñko nte ke se ndide mi ke nyeyọñ ye inemesịt, ye imam ke mfụk mi nde. Ima ada mi edụk edi mi. Ndi ke ntak eyen. Kpa Efịk emi ẹma ẹdọdọhọ ẹte eyen ikidịghe ebono adadọ. Ekpedi ekedi ebono adadọ, owo ndiban isụhọ enyịn nte inọ. Kpukpru nditọ oro ọbọhọ nnyịn nte ikpañ esịt. Edi sia anade nte ẹdọ eyen ndọ, oro anam ndụk ndi mi ke esịt ufọk fo, ndibeñe eyen ke ndọ mme ndọ. Mma ñka, nyetịm eyen emi ñkama o, eti eti o. Emi ntetịñ mi, mma koko mi ke ntịñ mbaña, ndọ Ñkwa Itọñ, ami ñkere Ñkwa. Enye ñko edi ñkwa itọñ. Eyen nnyịn ama okpon mi. Ntem ntie ntem ntem mi. Enye ñko etie ntem ntem, koro eyen mi idịghe eyen owo idaha isio ñkwa itọñ. Eme ñkwa itọñ, ami ndi oro. Ñkwa ke nyom. Mbakara ẹkot enye pearl of great price. Mbọk Papa, akparawa emi mi oyomde eyen fo mi ọwọrọ ke ufọk ete, kposụk edi ete ama akpa edi. Ete ekedi chief nde, kpa nte ufọk emi okponde. Etịm Edet Archibong ko ke Ifa Ikot Okpon ke Uyo Local Government Area. Usụñ iyomke ima, nnyịn kpukpru itọñ uyo ikọ ntie. Mbọk papa mi, ebeñe mi edi oro ke usen mfịn, mbọk ete. Ediye eyen oro enye eketọñọde emi ke usen mfịn, mbọk ebeñe mbọk, ke ọyọhọ ọyọhọ ndọ nte Efịk, Efut, ye Abakpa ẹkam ẹsinamde ndọ. Ete mbọk, ẹma ẹnọ ọnọ mme edinyịme, mmọñ nnọ fi kpukpru, mmọñ nnọ ufọk emi kpukpru se ẹyomde. Sọsọñọ ete, ebeñe mi edi oro. Mbọk yak ẹkpọk ubọk ẹnọ ikọ oro. Owo man nte Abasi edi isua eyen nte ñkpọ. Ikọ fo enem, esịn inụñ. Enye akparawa oro enyene mfọniso edi. Enye ndinyene uko ye edu ndidụk ndi utọ akpasde.